¡Cádiz, Cádiz, Cádiz! Estamos aquí en Carranza, ¿vale? Que mucho mérito esto de venir un martes, ¿eh? Mucho mérito, ¿eh? Y enhorabuena por esta temporada, ¿eh? ¡Fuerte, fuerte! Que no tengo cojones de quitarlo. No sé quitar. No, lo he hecho. Hola, algo para mí, ¿no? Algo para mí, ¿no? Vamos a pasarnos, ¿eh? ¿Pasamos qué? ¿Vale qué? Te va a entretener, ¿no?